La consulta preconcepcional es el conjunto de acciones que realiza el médico con la mujer en edad fértil, encaminadas a conocer las condiciones de salud e identificar el momento ideal para el embarazo. Es muy importante acudir al médico. La mujer y su pareja o acompañante conocerán la condición de salud, los riesgos que pueda tener en caso de quedar embarazada, y así se le proporciona información y orientación para brindar un tratamiento en caso de alguna enfermedad. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü analiraakat süpülapünaa ipuoluu, shia wane akuaippa anasü süpüleerua wane jierü eekai kachonweein saa'in, süka tü atüjaanaa a'u sulu'u sünain kasain ayuulii sünain tü jietkat süpülapünaa ipuoluu. Che'ojaasüse ma'i ji'rajeerüinjatüin nümaa wane toktoot sümaa eeinjachin chi sümaajachikai sümaa nütüjaainjatüin saa'u süka tü o'ttakat sümüin otta müsia ayuuire shia mapeena.